Ada apa ini? Pasan misan aja. Apa juga iya benar. Ngellep kan dulu, wes, bisa apa nih? Tadi nih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Bismillah, walhamdulillah. La haula wa la quwwata illa billah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, ashabal fadilah, sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bhâdhân kaulâ ta'dhimi, para alim, para kiai, para seppo, para anom, para ghuru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat, keluarga besar pendidikan Islam, Bidayatul Muridin, ketua yayasan, kepala sekolah, jhughân sadhâjâ para santrè, para wali santrè, Bapak Kepala Desa, sè jhughân hadir, jhughân TikToker kita. Oh, mangga bâsaghi Pak Argadana, insyaallah. Jenggu'na sè maghârâ. Nèka TikToker luar biasa. Nèka biasana bânnya' sè ngefans ibu-ibu biasa. Ma' onèng jhâ' ngefans polana bânnya', kaulâ mon ajhâ' dan nèka bilâ arè maèn ka compo' kaulâ. Pas orèng nèngè compo' ngoca' tèmbhâ ka kabbhi. Arèya engko' sè tèmbhâ apa kara'an keadaan. Jhughân sadhâjâ para tarètan, hadirin hadirat, jhughân Jam'iyatul Hadrah kasadhâjâna. Asokkor, alhamdulillah, kaulâ ajunan èparèng nè'mat, èparèng sehat, longghu hadir. Mandhâr moghâ longghuna hadir ajunan asarengnga sareng ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sholatan wa salaman ngèrèng kaulâ ajunan jhâ' bhuseng mabânnya' asholawat dâ' ka Rasulillah, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Kaulâ bi' panjhennengngan hadir è dâlem rangka haflatul imtihan. Du'aaghi. 12. Potra-potrè panjhennengngan sè asakola, sè ngajhi, jhughân sè ampon wisuda, mandhâr moghâ pajhâddhiyâghina dzurriyatan thayyibah, katurunan sholeh, sholehah. Bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kaulâ ngabâssaghi mangkèn sukses. Ma' ètemmo bi' pangajiyân mangkèn nèka sukses. Bhunten sè apidato, bhunten. Pangajiyân nèka, Pak, Bu, sè èkoca' sukses, sè apidato bâdâ, sè ngèdingngaghi. Mon pèra' bâdâ ampèyan, sobung kaulâ, sukses kèya. Arapa? Èkoca'aghi pangajiyân. Mon pèra' bâdâ kaulâ tadâ' ampèyan, nèka pas ajhâr apidato. Kita bi' nèka, mon nèka pon bân arè biyasa. Guling-guling. Oh, la ta' onèng jâlâ' mandhâr ta' èsoro guling-guling. Kaulâ èyonjhâng bi' Pa' Argadana, soro ka compo'na, nèka pateppa' ghâllu ghântingnga. Bârâmma, Bib? Soro pidato, napa soro guling-guling, Bib? Para tarètan, ollèna pangajiyân napa, Bib? Hadir sampèyan ka madrasah ka'dinto ollèna pangajiyân napa? Ghi kaulâ ollè jhâjhân. Ghâruwa bânnè ollèna pangajiyân, ghâruwa berkatta pangajiyân. Kaulâ ollè aèng, Bib, ghâruwa bânnè ollèna pangajiyân, berkatta pangajiyân. Ollèna napa? Pertama, bisa adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan mètong 24 jam, coba. Dâri pagi sampè' dâri jâgâ tèdung, maaf, sapora, sampè' ka tèdung polè, adzikir ka Allah, ibâdâ dâ' ka Allah, maos dzikir, maos istighfar, bârâmpa kalè. Bâdâ sè saarè ngajhi èbuwân kalè, sobung, ma' onèng, Bib, mowana laèn. Kaulâ bi' panjhennengngan, anapa, Bib? Karna kaulâ bi' panjhennengngan hadir ka pangajiyân, lisan adzikir dâ' ka Ghustè Allah. Anapa, Bib, ghi' kanna ta' senneng? Coba mon atiktok kaulâ tanya'a, saarè samalem bârâmpa kalè nèng ghulâ. Napa polè orèng kamma kan, yâ? Bâto Ampar, buh, wat ghâllu. Jâgâ tèdung, enga' ka HP. Update status. Ngala' HP foto seksi. "Hai guys, orang cantik bangun tidur." Marè ghânèka mandi, update status. Bâdâ sè adhâbu kata-kata, "Ubur-ubur ikan lele. Ini manis, Les." Kaulâ bi' panjhennengngan lèbur ka kata-kata. Mangkana bârâmma, Bib, ètèmbhâng adzikir ka Ghustè Allah bân salaènna dzikir lebbi bânnya' kamma? Ta' osa jâu pon, Pa', saporana, Pa', adzikir ka Allah, torè. Jâgâ tèdung, kaulâ serrèng abâdâ. Ghân asokkor, alhamdulillah, ta' kèra pernah. Pernah ampèyan jâgâ tèdung, "Alhamdulillah, ya Allah, abdhi dhâlem èparèngè nyabâ sareng Ajunan, Ghustè." Bâdâ? Mangkana kan orèng èberri' sakè' nyaman, Pa'. Yâ, ma' bisa, Bib, sakè' nyaman, Bib? Nyaman. Orèng jân serrèng sakè', jân serrèng adzikir dâ' ka Ghustè. Ampèyan ta' osa ghân adzikir, mangkana kan ontong. Akaso'on, ta' osa ka Pangèran. Jâu, Pa'. Akaso'on ka binè, torè, torè, pernah? Ampèyan jâgâ tèdung, saporana nèka, Pa'. Sè aghâbâyyâghi kopi sèra? Rèng bâbinè. Ampèyan sè atana' sèra? Rèng bâbinè. Èghâbâyyâghi kopi bân binè, ta' osa ghân adzikir ka Allah. Kaso'on ka binè, pernah? Kaso'on, Lè', bulâ èghâbâyyâghi bân dhika. Adâ'. Kadhâng pèra' palèng marèka mata. Dhika mata'ana sabâ' dimma. Salamet bânnè kaulâ dhâddhi rèng bâbinè', Pa'. Mon kaulâ dhâddhi rèng bâbinè', koca' kèya kaulâ. Yâ sabâ' ècolo' bânnè nèng mata'ana bâ'na. Ka pangajiyân nèka adzikir ka Allah. Mangkana ampèyan mon serrèng ngoca' alhamdulillah, saè. Adhâ'âr, nyaman, mon ta' adherrep, ta' alhamdulillah. Kaso'on ka binè, ta' kèra. Coba kaulâ bherri'â conto sè ghâmpang, Pa'. Maaf, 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 saporana. Mon mellè ka bârung, Pa', torè. Ampèyan mangkèn mellè kopi ka bârung, kan majâr ampèyan, bâdâ sè gratis? Ta' kèra, jhâ' ka jeddhing 2.500, Pa'. Mellè mon ka bârung, yâ, kaulâ yakin kaso'onna dibâliyâ. Apa polè sè ajhuwâl menor-menor, yâ. Pas micep-kecepan bhender. Dhika kopi napè, kan? Kopi susu napè kopi pahit, kan? Kaso'onna dibâliyâ. Padahal majâr. Lah, kaulâ bi' panjhennengngan, mon èbitong nyabâ majâr ka Ghustè Allah, bârâmpa? Lah, hadir ka pangajiyân, mè' pola 24 jhâm ampèyan ta' sempat adzikir ka Allah, ta' sempat asokkor ka Ghustè Allah, mè' pola hadir ka pangajiyân, lèsan kaulâ bi' panjhennengngan bisa adzikir dâ' ka Ghustè Allah. Maso' ka bulân sè èmoljâ'aghi bi' Kanjeng Nabi. Allahumma barik lana fi Rajaba. Ya Allah, parèngè abdhina kaberkatan fi Rajaba, è bulân Rejjeb. Anapa èparèngè kaberkatan? Bulân peristiwa Isra bân Mi'rajta Ghustè Kanjeng. Lah, tojjhuwânna napa, Bib? Linuriyahu min ayatina. Allah aparèng tandhâ kadhi ponapa kakowasaanna Ghustè. Nèka nunjuwaghi kaulâ bi' panjhennengngan odi' neng è dhunnya anoro' aghâmana Allah, aghâmana Kanjeng Nabi. Bârâmma? Iman èsabâ' è adâ', akal èsabâ' neng è. Orèng aghâma Islam, Pa', mon akalla èsabâ' è adâ', iman èsabâ' è budi, mapan. Nabi dâteng Isra Mi'raj, abâlâ ka orèng, "Engko' malemma Isra Mi'raj." "Dâri dimma?" "Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa." Orèng sè ngangghuy akal, ta' parcajâ. Wa matowa, Bu, nodok. Coba jâgâ, jâgâ Kanjeng Nabi. Angka' sokona kanan, Muhammad, èangka' bi' Kanjeng Nabi. Sè kacèr angka', iyâ ta' bisa. Ma' jâdhi sè ongghâ'â ka langngè', jhâ' ngangka' soko ta' bisa. Anapa? Orèng aghuna'aghi akal ètèmbhâng iman. Mangkana penting ampèyan nyabâ' pottra ka madrasah. Sopajâ napa? Onèng ka atoran aghâma, bârâmma carana iman ka Allah èsabâ' è adâ', akal èsabâ' neng è. Kaulâ pernah, ya, Pa', live interaktif. Ètanya'aghi bân orèng, "Bib, iyâ?" Iyâ. Orèng mon akento', Bib, ma' wudu', Bib? Ghi' cè' kaulâ ajâwâb, ghi' pajhât atoran aghâma ghânèka. Kan sè akento' neng è budi, Bib? Ma' mowa sè iyâ, sè anu, Bib, sè èbâsso? Apa hubunganna mowa bân budi, Bib? Arèya mabellis. Mangkana kaulâ mon aberri' partanya'an, ampo-lempo, Mas. Ghânèka nandhâ'aghi orèng sè ta' onèng aghâma, akal èsabâ' neng è adâ', iman èsabâ' neng è. Kaulâ tanya bâli', "Ampèyan onèng sakè' cètak, Pa'?" "Oh, segghut, Bib." "Onèng ampèyan karonyo?" "Èngghi." "Ampèyan sè sakè' kan cètakka, mon èghibâ ka dokter, ma' tongkèngnga sè èsuntik?" Apa hubunganna tongkèng bân cètak? Ghi' ta' onèng. Jhâdhi iman ka Ghustè Allah, Isra bân Mi'raj. Akal kodhu èsabâ' neng è budi, iman èsabâ' neng è adâ'. Orèng mon imanna èsabâ' è adâ', akal èsabâ' è budi, mapan. Mara orèng alako, kaulâ bherri'â conto. Mangkana kan orèng mon iman ka Allah èsabâ' è adâ', akal èsabâ' è budi, mapan. Kèng mon imanna èsabâ' neng è budi, akal èsabâ' è adâ', mapan. Engko' ngabâssaghi ibu rowa, arapa? Jhâ' lakèna ta' patè alako. Tapè massa du bhârâng kowat. Enga' imitasi. Enga' rowa, Pak, padâ bân sampèyan. Ghâllu, maaf, maaf, saporana, Pak. Bâdâ kan orèng lako bhânten, Pak. Cakak, bu, mon alako nomer sèttong. Sakèng ghi' ta' sobbhu, mangkat alako. Tengah malem buru dâteng, tapè dhâng sakadhâng, maaf, ollè lakona tadâ'? Ollè. Kan bânnya', Pak? Bânnya'. Bâdâ orèng ta' lako sakalè, bâdâ mon ta' lako nèko, to. Palèng kalowar samènggu 2 jhâm pèra'. Kèng mobil lo bânnya', massa bânnya', bârâmma ghi? Curigaè, laporraghi ka Pak Tèngghi, mè' malèng, èjhâ' lo malem, buru. Sè kamaksod kaulâ bi' panjhennengngan, iman ka Allah kodhu èsabâ' nomer sèttong, akal èsabâ' nomer dhi-budhi. Mangkana mon aghâma Islam mara ghâruwa, padâ bân dâteng ka pangajiân, "Wuh, ka pangajiân malolo, engko' arapa? Pagghun ta' soghi, wa kan bânnya' orèng mara ghâruwa." Ka pangajiân nèka, Pak, sè terpenting atè kaulâ bi' panjhennengngan, rohani kaulâ bi' panjhennengngan èdhâ'âri, jhâ' niyat sè laèn. Kaulâ ka pangajiân, Bib, bârâmma? Èngghi dâgângan terro ghârusa. Dâgâng, mon adâgâng terro ghârusa, ta' juwâl saparo rega, ghârusa. Bherrâs 10 èbu, juwâl lèma' satengnga. Sampèyan ghi' ta' jâgâ antri sè mellèyan. Kèng insyaallah mon tagher samènggu, insyaallah bânnè pèra' bârângnga sè tebâ. Bârsana bârâ tebâ. Jhâdhi Isra bân Mi'raj nèka ngotama'aghi iman nomer sèttong, akal nomer sabârâ. Ketika acarèta ka Sayyidina Abu Bakar, napa dhâbuna Sayyidina Abu Bakar? Ma' jhâdhi ghun ghânèka sè èkacarèta sè ajunan Kanjeng Nabi, lebbi dhâri ghânèka kaulâ. Allahu Akbar. Singkat carèta, Kanjeng Nabi èpaonèng ka kabâdâ'ân ommat. Ketika ka naraka, Kanjeng Nabi terkejut. Anapa? Bâbinè' sè cè' bânnya'na. Ma' bisa, Bib, naraka kennengnganna bâbinè'. Survei membuktikan. Maaf, maaf, saporana, saporana. Kan bânnya' bâbinè', saporana, bânnè nèngè bâto ampan, tèngghi bâ' tèngghi gitu. Nèngè bubuna langngè' bânnya'. Mon nèngè compo', maaf. Akalambhi ta' manga. Sè èangghuy daster, sè la daster kalèmongnga bulong. Coba' mon entar ka parlo, puh, mènnya'na ta' kala kadhin dhâging. Mara mbiyan kala ka pangajiân, nèka asaragam wali murid, ghi. Lunas saragamma, bhunten? Bhunten lunas, lunas, yakin. Mon ta' lunas, karè minta ka Pak Tinggi, insyaallah. Coba', bâbinè', mon nèngè compo' bân nèngè lowarra compo', bhidhâ. Katemmo ka orèng, tebar pesona. Mon è compo', saporana. Kaulâ serrèng anu, mon nèngè kanja mè' ta' mungkin. Mangkana ampèyan dhi' ana' asakola bâdâ nèngè kanja, ta' osa ghân ollè èlmo. Ghân auratta tertutup, bâbinè' mara nèka, tertutup akodu. Jhâ' mon nèngè bengko ta' matè-matè. Kadhâng è compo' kaulâ. Bânnya'. Kadhâng akotangan, kadhâng. Kaulâ èkèkan jhâ' bâdâ kèya, Bu. Oh, bânnya', Bu, ayo. Ma' padâ ta' èjhâ. Aurat koro ajâgâ, kaulâ taghâr ta' nyaman. Jhâ' bân-abân ajhâlân akotangan, arèya Indonesia apa Bali. Kaulâ ampon maènga' kadhâng pora, yu. Èpaènga' bânnè, jhân bârâmma, jhân tebar pesona. Ai, habib lebet. Aurat nèka totop. Kèdhi mon muslimat, notop aurat. Kadhâng ka model ta' tao. Nèngè bubuna langngè' kan, bhunten. Bâdâ akalambhi ketat, maaf, sapora, sapora, mon èkanjhântèn, Pak, bhunten, bhunten. Bâdâ sè akalambhi, saporana, Bu, ghi, maaf, maaf, èkanjhâ sopir. Orèng ngalempo, kalambhina gini, ya. Ajhâlân, yul-ghiyulân, kala kaulâ orèng apa muskimus. Èkanjhâ kan sobung, Bu, ghi. Oh. Bâdâ orèng ngakoros, kalambhina jhân kini. Enjâ' arèya pabârâmma, sè la orèng ngamara muski, muski aghâni apa? Jhâddhi, Bu, aurat totop. Mangkana mbiyan mon dhi' ana' asakola, saporana, maaf, kalambhi'i pa-mapan. Mon èkanjhâ bâdâ saragamma, ta' bâdâ? Bâdâ. Iyoranna bârâmpa sabulân? 10 èbu. Ma' endâ' ngajhâr mbiyan. Iyoran mon 10 èbu, Bu, kalambhina pa-mapan. Bherri' kalambhi sè mapan. Masa' asakola kalambhi karèna kaka'na èsangkollaghi. Aurat notop. Bânnya' Kanjeng Nabi macem-macemma naraka. Kanjeng Nabi dâteng polè ka sèttong naraka, sè anyama naraka. Nabi atanya, "Ma salakakum fi saqar, he, tang ommat? Apa sabâbbhâ bâ'na ma' neng-enneng neng naraka Saqar?" Qalu, kabbhi nyator, "Napa?" Odi' è dhunnya Kanjeng Nabi ngènthèngngaghi ka solat. Abhâjâng, saporana, Pak. Bânnya' orèng sè ta' matè-matè. Ambiyan, maaf, bâdâ sè ngarè' kan, jâ, Pak, ghi? Ambiyan ngarè', Pak. Ojhân ta' ojhân, kèlap ta' kèlap, panas ta' panas, ongghâ ghunong ngarè' kellar. Tapè saporana, maaf, mon maongghâ soko ka masjid, maongghâ soko ka musholla, maongghâ soko ka tempat abhâjâng, bânnya' orèng sè ta' kellar. Asolat malah. Mangkana libasut taqwa nèka sunnah. Asorban, asongko' nèka sunnah. Bânnè gaya. Kadhâng orèng asorban tandhâ. Ma' ta' asorban, kok, nah. Sè ajhâ engko' ta' tao ka Mekkah, kan bânnya' rèya ator mara. Sorban nèka libasut taqwa. Kaulâ asorban bânnè agaya. Arapa? Èngghi sorban nèka panjhennengnganna kaulâ. Masa' kaulâ mon asorbanan, bâdâ janda pirang masih godain? Hai, godain dong. Kan ta' matè bârâs, Pak, èman ka sorbanna. Asolat ambiyân ngadhep Pangèran, mon serrèng asolat, tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Kaulâ yakin, hal-hal sè jhubâ' ta' kèra èlakonè mon orèng asolat. Arapa? Poko' rapi. Mangkana ambiyân mon andi' sorban, angghuy. Poko' kennengnganna teppa'. Ma' sorban, Kang, dhemma'a, Kang? Boh, pangajiyân è madrasah. Mata. Ma' sorban, Kang, dhemma'a, Kang? Boh, tahlilân, konjhângan. Mata. Mon pas asorban agamis, ma' asorban agamis, dhemma'a, Kang? Ganggu lek ngejo ambi' neng eloanna, lek gitu mah sih tak apa. Dhâbuna Al-Qur'an, neraka Saqar kennengnganna orèng lam nut'imul miskin, yang tidak memperhatikan keadaan orèng miskin. Mangkana asadhekah. Mangkèn nèka, Pak, sè mabidhâ bân lambâ' napa, Pak? Kaberkatan. Mon lambâ', saporana, bâdâ sè kacapo' atani jhâman lambâ', Pak. Lambâ' nèka, Pak, mon atani, mon pon padi, è compo' kaulâ, Pak. Mon bânnya' ola'na, Pak, è compo'. Nèka biyasana èberri' ka jin la-ola'. Èsabâ' ka jinna sabâgiyân, sè bânnya' èbâgi ka orèng. Arapa? Ola'na malè èlang. Bilâ? Mon samangkèn cè' cem-macem. Kaulâ padi, boh, èkakan jâ sabârâ'ân. Bi' kaulâ bânnè pèra' èberri' la-ola', Pak. Bân ci-bâncina èpalebbhu bi' kaulâ. Bâdâ èlang ola'na, Bib. Alhamdulillah. Matè, matè. Napa sè korang? Kaberkatan. Sadhekah penting. Lambâ', lambâ'. Mon bâdâ orèng atana', jhâman lambâ', Pak. Biyasana kabânnya'an kan lambâ', dâpor bâdâ è adâ'. Kan bâdâ è adâ', Pak. Iyâ, rèng aroma lambâ', dâpor bâdâ è adâ'. Satanèyan lanjhâng bâdâ mosolla sèttong, lambâ' kan mara ghâruwa. Mon è ka'enjâ massa', nèka dâpor èdâteng. Kan èngghi, Bu? Bâ'na è dissa' la sè ngamassa' la, Lè', enjâ' ghi'. Mara mon ta' massa', ana'na soro ngakan dhiyâ. Lambâ' kan mara ghâruwa. È, jhâ', Bu, mangkèn adâ'. Lambâ' nèka, Pak, mosolla bâdâ è adâ'. Mon konjhângan sampèyan akompol mara mangkèn. Nèka biyasana, jhâ' konjhângan bi' ta' dâteng, lambâ' ètanya'aghi. Anu rowa ma' ta' dâteng, dâ' emma? Boh, emmo' palèng. Ya', berkatta paghibâ, yâ. Bâgi ka bengkona. Lambâ' kan mara ghâruwa. È, jhâ', Bu, mangkèn adâ'. Berkatta, Pak, ghi' bâdâ karè 10 mèghi'. Anu ghâruwa ta' dâteng, Ka'. Èpakèrèma berkatta. Ngoca', mana? Iya, mana kirim berkat, tak nemu aku. Lapar, lapar. Lam nut'imul miskin, kennengnganna orèng sè tidak memperhatikan keadaan orèng miskin. Mangkana mon lambâ' asadhekah, asadhekah. Mon mangkèn enten. Napa mon samangkèn nyaman? Cècè'an kan jhâ' bâdâ rèya, Pak. Kaulâ mon ka Mekka serrèng ècabisi pèssè 10 juta. Kèng mon èbukka' bâdâ tolèsanna, "Dâri Pa' Sèra, anyar." Mabâli engko'. Adâ' ta' èyangghuy bân kaulâ. Mangkana kaulâ mangkèn ka Mekka, tètèlè' bâgi kaulâ karè pèrak, sè ko'-roko'an ngèjhâ' bherrâs bânnya' arèya. Alhamdulillah. Mending bukka' bâdâ tolèsanna, dâri Bu' Sèra anyar. Ollè 2.000, lahèran ka compo'. Anu, Bib, kaulâ kompoy lahèr, Bib, èngghi. Mènta, anu, Bib, nyama kan pon lastarè, Bib, èngghi. Mènta bâkto jhâng-onjhângan, Bib, èngghi. Kèng jhâng-onjhânganna korang sabulân, Bib, èngghi. Ajunan bilâ tètèlè'a ka compo', Bib? Mo-temmo, ghibâ kaulâ kan pon marè nyècè' sampèyan, Bib. Arèya sadhekah apa nyècè'? Rèng sakè', mon lambâ', entar ka rèng sakè'. Aberri' dhâ'âr, nut'imul miskin. Aberri' dhâ'âr, lambâ' ka rèng sakè', tadâ' buku. Ècapo' mangkèn. Bâ'na ta' nyapota ka sakè', sapa? Juruwa. Jâwâbânna sederhana, nyapota bâ'na. Ah, bhentè' nèng buku, Bu. È, kan jârèya, Bu. Ayo, ma' padâ, Bu. Ambiyân ghâruwa sè èkoca' nyombhâng, aberri' ka orèng tanpa ngarep èpabâli, ghâruwa nyombhâng, ghâruwa aberri'. Mon ghi' aberri' ka orèng ngarep èpabâli, ghâruwa nyamana arisan. Ambu jhâ' arisan bhâi, Bu. Busen. Mangkana kaulâ mon bâdâ pa-napa, tandhâ abâlâ. Bu, kaulâ tao aparlo lambâ'. Alhamdulillah. Ollè lèkoran juta. Kèng bâlina bhender. Kita ada nyècè' samangkèn ghulâ 10.000. Mon 2 taon aghi' kan 12.000. Walam nut'imul miskin. Bânnya' polè Allah Ta'ala maonèng kadhi ponapa kabâdâ'ân ommat sè terakhir. Bârâmma, Bib, carana, Bib? Mon terro kaulâ, Bib, panjhennengngan onèng ka bulân-bulân, onèng ka Asyhurul Hurum, onèng ka carana sholat, bârâmma carana? Yu', ana' poto ghibâ ka madrasah, ambiyân ghi' ana' ghibâ ka madrasah, mallè kaok ka aghâma. Arapa, Bib, ma' kodhu ghibâ ka madrasah, Bib? Èlmo nèka, Bu, saporana, Bu. Bân dhunnya ta' parlo. Mon ampèyan andi' dhunnya, karè nyangkolaghi, ya. Eppa'na soghi, ana' bisa soghi. Tapè mon soal èlmo, eppa'na alim, ana' ta' èpangajhi, ta' èpamaso' ka madrasah, belum tentu alim. Ana'na kaulâ, ana'na Habib, saporana. Jhâ' pangajhi, jhâ' pasakola, ta' kèra pènter, pottrana Habib. Kadhâng sè bânnya' ghâjâ ana'na ampèyan nèka. Sè ta' ètemmo Habib Lorana. Bân ana'na ma' ta' èpamaso' ka madrasah, hèlap gipsi. Hèlap ro duwâ' macem, yu. Bâdâ hèlap jâdâp. Ajhâr sajhâm pènter dhibi' ro jâdâp. Duwâ' bâdâ hèlap ta' patè bârâs. Mangkana ampèyan mon ngoca' kaulâ pateppa'. Habib hèlap pabhendher. Mè' ngoca' kaulâ ta' patè bârâs. Ajhâri ana', ghibâ ka madrasah. Bânnya' orèng kadhâng arapa ma' ta' èpasakola, arapa ma' ta' èghibâ ka madrasah. Puh, bâlânjhâna. Samadrasah 10.000. Pèyan nyangowè ana'na sanapa? 5.000. Ampèyan roko'na eppa'na na'-kana' sanapa? 15.000. Lebbi bânnya' kamma? Maaf nèka, Bu. Sangona ana' angghep 10.000. Roko'na eppa'na na'-kana' 15.000. Lebbi bânnya' kamma? Lebbi bânnya' roko'na eppa'na na'-kana'. Sè aroko' ollè napa, sè ollè ongkos? Ghân bibirra bâu asbak. Ampèyan bi' padâ asbak. Kèng kaulâ èntar. Kaulâ alhamdulillah, tanè ka Pa' Aga ma' sè laèn nèka. Kaulâ ta' onèng mellè roko'. Bârâmma, Bib? Èngghi mon ta' andi' roko'. Ngerti kaulâ? Tatangghâ kan segghut mèghâ' roko'. Ghi' èntar ka sè biyasa ala-ala ko malem, ko sabâ, norap napa. Pas tè' maènèng kaulâ, "Assalamualaikum, malem, Jhân." "Waalaikumsalam, ampèyan, Bib, ghellâ' kaulâ." "Kerrong ka ampèyan kaulâ, loko-loko." Yang kaè roko' das-das kaulâ. Masa' pas kaulâ ngoca', "Anu, Kang, lo malem ghengghu paè ngampo ka roko'na, kan?" Bânnè polana, saporana, Pak, ghi. Padâ aroko', Pak. Bânnè polana kaulâ ta' maghi aroko', enten, Pak. Rèng aroko' mon ca'na kaulâ, Pak, mon èbitong bân kasèhatan, saporana. Bâdâ orèng aroko' nèka sèhat, bâdâ sè ta' aroko' mèngè kan bâdâ. Sè ta' aroko' mèngè, sè aroko' sèhat. Mangkana mon panyakè', saporana, Pak, ghi, jhâ' biyasa'aghi ngècèk panyakè'. Bân mon ngècèk panyakè' kan wos-wos. Asam urat, uh, ta' ollè ngakan rèya, ta' ollè ngakan rèya, ta' osa cèk. Mon ècèk, ta' nyaman, yâ. Sè jantong tako' aroko', mon ècèk kan nako'è. Ngakan satè, aduh, kolesterol. Ngakan ajâm, darah tinggi. Ngènom kopi, kadar gula, ta' osa cèk, nako'è. Mon ta' ècèk, nyaman, Pak. Temmo-temmo, to'-petto'na lagghu. Ampèyan nyabâ' ana', saporana, bâdâ nèng è madrasah, ta' osa èman. Bârâmma, Bib, mon nèng è madrasah, Bib? Saporana, Pak. Ana' bâdâ nèng è madrasah, serra'aghi ka ustadda, serra'aghi ka ustadda, rèng towa ta' osa ro'-noro'. Puh, ngajhâri na'-kana' ta' onèng èkanjâ, ta' lem-mellem moreddhâ. Puh, mon è compo', ra-mara nèka, nè dâ'-adâ' nèka, adhu, jângghâl. Sè palèng jângghâl ana' kaulâ pas teppa'. Puh, palèng jângghâl. Kaulâ andi' ana', maso' ka dâlem kellas, ka dâlem kellas, kaulâ ambu ta' èabâsaghi. Bâdâ sè aghutta, bâdâ sè acaca dhina. Èkala' penghapus tak-tak dâ' bâbâ. "Eh, ma' ghâjâ'!" ca'na kaulâ ajunan ta' rabu. Mara tèyang listrik rè sè ta' padâ. Mangkana ampèyan mon èbitong bi' kasona ustad, bi' urunan ampèyan. Cocok, jâ' 10.000, mored bârâmpa? Mored 40, coba, 10.000 kalè 40, sana. Bâdâ, Cak, suntikan, Cak. 400.000. Ustad kasona lagi. Tadâ', iyâ. Tello'an. È, bârowa bârâmpa, laèn penghapus. Mon èbitong saporana. Coma anapa, Bib, ma' kodhu giyat ngajhâk kaangghuy asakola? Tello' èlmo sè manfaat. Bârâmpa polè, nga' nèka. Coba nèka sè mored sè kemma. Eh, Dek, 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 eh. Mored kakabbhi. Coba sè kènè'-kènè' ètessa, mon bisa ajâwâb ollè hadiah 10.000, endâ'? Sè kemma'an mored, ayo, sebutkan tiga yang membatalkan sholat. Apa sè bisa? Tiga, dua dah yang membatalkan sholat. Sapa sè bisa? Bisa? Ayo berdiri. Ayo berdiri, berdiri, berdiri. Coba operator beri mic, settong, beri mic. Ayo berdiri. Dua yang membatalkan sholat apa saja? Apa? Satu, kentut. Masa' mon akento' batal sholatnya? Oke, betul. Dua. Berbicara. Bener, nyator kan batal dia sholat. Bener, duduk dulu. Bener, Bu. Tegak pun tadâ'. Hanya nyator di masa Allahu Akbar. Tiga lima ada kan batal. Oke, bentar. Ini lagi, ini, ini. Bisa. Ayo, pertanyaan yang kedua, sebutkan yang membatalkan sholat selain yang tadi. Dua, apa saja? Ayo ini, ya kamu. Dua yang membatalkan sholat selain yang tadi. Ayo. Ayo berdiri, berdiri, tidak usah malu. Yuk, ini, ini, yuk, dua yang membatalkan sholat selain yang tadi. Satu, memegang lawan jenis. Oke, dua. Guling-guling. Batal dia. Yuk, yuk, apa lagi? Dua. Lupa baca sholat. Kencing. Oke, cukup, dua handphone. Ayo, ini tahfidz semua ya. Coba saya tes ngaji. وما أدراك ما هيه. Coba teruskan. نار حامية. Oke, tepuk tangan. Yuk, yang ini lagi. Tahu? Yuk, saya sekarang yang kecil loh. Sini, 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 sini. Bacakan doa mau makan. Ini, ini, ini. Op, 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 op. Itu, itu. Saya bawa, bawa tangan lah. Itu, itu, belakang, belakang. Ayo, doa mau makan. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. Oke, dua lagi, dua lagi, dua lagi. Sebutkan kancana sè paling meller. Ma' sèttong, ojak, ari sèttong, wes, wes, ganti, ganti, dua lagi. Siapa namanya ibunya Nabi?